ຮອດວຽງຈັນແລ້ວ. ຮອດນີ້ກໍໄປໄດ້. ຮາໂລ ເຮໂລ ໂອ້ຍ ກຳລັງອັນ ພໍດີມາແກະແບບຄືນໂຕທີ່ວ່າມັນບໍ່ຜ່ານເດ້ ເພາະວ່າເປັນເລື່ອງຄຽດມາຫຼາຍມື້ ກໍເລີຍວ່າ ອ້າວ ມື້ນີ້ຊິມາຊ່ວຍເພິ່ນແບບຄັກໆເລີຍ. ໂອ້ຍ ແກະແບບຫຼາຍຮອບແຮງ ຈົນເທື່ອນີ້ນະ ແນງເດ້ມານັ່ງແຕ້ມແບບນຳກັນເອງເລີຍ. ສອງເທື່ອແລ້ວເນາະ ແກະແບບນີ້ກໍໄດ້ ເທື່ອໜຶ່ງສອງເທື່ອລະ ແກະຈົນກວ່າຊິງາມຖືກໃຈ. ແກະທີ່ແນງຢາກແບບ ແກະແຮງໆນະ ແກະແບບມາຫຼາຍເທື່ອລະ ບໍ່ຖືກໃຈຈັກເທື່ອ ເທື່ອນີ້ແນງຕ້ອງເຂົ້າມາອອກແບບເລີຍຊະ. ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ແນງຄິດວ່າ ມັນເປັນຈັ່ງໃດ? ເອົາລະບາຍອັນນີ້ອອກບໍ່ ຫຼືວ່າອັນນີ້ມັນເລິກໂພດບໍ່? ແມ່ນວ່າອັນນີ້ມັນເລິກໂພດເລີຍ. ໂຕນີ້ເລິກເນາະ. ເອົາແບບ ເອົາຂຶ້ນ ແລ້ວກະອັນນີ້ເດ ຂໍ້ອັນເຮັດລະບາຍແບບ ເຮັດເປັນແບບຮູໆເດັ່ງໆອອກມາຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ຍົກຕື່ມບໍ່ ຫຼືວ່າເຮັດເປັນແບບ ມັນເປັນແຂນລູກໄມ້ເນາະ ໃຫ້ແບບຟຸ້ງໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແມ່ນເນາະ ຫຍິບຜ້າມຸງແບບ ໃຫ້ມັນປູຂຶ້ນເນາະ ໃຫ້ມັນເປັນແຂນຕຸກກະຕາ. ນີ້ໆ ເດ ເຫັນບໍ່? ລົງມືເອງໂລດ ຄອລເລັກຊັນນີ້ ເອົາຈັ່ງໃດເນາະ? ເຂົ້າໃຈບໍ່? ມັນຢູ່ ມັນຢູ່ຫຼາຍຈົນແຕ້ມແບບເປັນ ແຕ້ມແບບເອງເລີຍ ໄປເຮັດນຳຈົນແບບຊິແຕ້ມສະເກັດແບບເປັນເລີຍ ຊິເປັນຊ່າງແລ້ວ. ໃຈບໍ່? ນີ້ ເອີ ສວຍ ນີ້ ເປັນເດີ ເປັນເດີ ບໍ່ທຳມະດາເດີ. ໂອ້ ກໍຖືວ່າແຕ້ມແບບເປັນເດີ ແຕ້ມແບບເປັນຢູ່. ຮູ້ໄດ໋ບ່ອນໃດບໍ່ງາມ ບ່ອນໃດຢາກແກະຈັ່ງໃດ ມັນຄວນສ່ຳໃດ ຂະໜາດສ່ຳໃດ ເພິ່ນພໍຮູ້ໄດ໋. ມັນມີແບບໃດທີ່ວ່າ ອັນ ວິນລຽມວ່າຢາກລອງເດັບໃຫ້ເອື້ອຍແນງເບິ່ງເລີຍຫັ້ນນະ ບໍ່ ອັນນັ້ນເດັບໃສ່ຫຸ່ນຫັ້ນເດ. ເອີ ລອງ ມີແຕ່ລອງເດັບໃຫ້ເອື້ອຍແນງເບິ່ງເລີຍ ເພາະໂຕນີ້ມັນ ອັນ ໜ້າຈະອະທິບາຍຍາກ ເພິ່ນກໍເລີຍຢາກເດັບໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາແຕ້ມແລ້ວຫັ້ນນະ ບາງເທື່ອເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ເອົາຜ້າແພຕົວຈິງ ຫຼືວ່າເອົາສົ້ນແພຕົວຈິງ ເອົາມາແປະໃສ່ຫຸ່ນເບິ່ງວ່າ ມັນແມ່ນເປະຕາມແບບທີ່ເຮົາແຕ້ມບໍ່ ມັນອອກມາຕົວຈິງມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ແລ້ວເຮົາຈະໄດ້ເຫັນພາບຊີ້ນະ. ຖ້າວ່າຕົວໃດແບບວ່າ ເຮົາແປະໃສ່ແລ້ວມັນບໍ່ງາມ ເຮົາກໍໄດ້ປ່ຽນເລີຍ ເຮົາກໍຫາຕົວໃໝ່ມາແປະໃສ່ແທນ. ໃຫ້ເບິ່ງໂຕ ໂຕມັນຈະເປັນຂາດເປັນຫຍັງ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິເຂົ້າກັນບໍ່ ເພາະວ່າລູກໄມ້ມັນມີແຕ່ສີດຽວຫັ້ນນະ. ສີເຂົ້າກັນດີ. ອຸ້ຍ ມັນເຂົ້າກັນ ມັນກໍເປັນໂທນ. ໂອ້ຍ ເປັນຕາແພງແຮງໃດ. ເອີ ວ່າໄດ້ຢູ່ໃດ ເຖິງວ່າຊິມີແຕ່ສີຂາວ ແຕ່ອັນ ຄືວ່າມັນໜ້າຈະເຂົ້າໄດ້ຫຼາຍສີໃດ. ວ່າແຕ່ເປັນໂທນອ່ອນໆ ສີຄຣີມບໍ່ ສີໂອລົດບໍ່ ຫຍັງຊີ້ນະ. ສີຄຣີມ ສີຂາວ ສີໂອລົດ ສີຟ້າອ່ອນໆກໍໄດ້. ເອີ ນີ້ ເອີ ເດ ເອີ ໂອ້ຍ ແພງ. ແຕ່ເຄາະອັນນີ້ ແຕ່ເຄາະອັນນີ້ ທຽບເບິ່ງ ມັນເປັນເສັ້ນຍາວ. ເບ ລອງເຄາະໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ລອງເຄາະໃສ່ເຄາະເອງແດ່ວ່າ. ໂອ້ ສວຍ ໂອ້ ຄືເຈົ້າສາວ. ໂອ້ຍ ງາມ ອີ່ຫຼີ ງາມ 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 ງາມແຮງ ງາມແຮງ. ຄືແບບວ່າຜູ້ດຽວຄິດ ຜູ້ດຽວຄິດ ຜູ້ດຽວຄິດ ແມ່ນ ງາມແຮງ. ກ່ອນຊິໄດ້ເສື້ອໂຕນີ້ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ລອງແພ ລອງລູກໄມ້ວ່າມັນເຂົ້າກັນບໍ່. ບາງລູກໄມ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າກັບຜ້າຜືນນັ້ນແພຜືນນັ້ນ ມັນຕ້ອງໄດ້ແບບລາຍລະອຽດໜ້ອຍ. ຈະໄປກິນຕອນນີ້ ໄດ້ແລ້ວ ຂ້າງໜ້າດີກວ່າ ຂໍ້ຊິຜ່ານຢູ່ບໍ່? ໂອ້ເນາະ ມັນແບບ ມັນຢາກຫໍ່ໂພດ ເນາະ ເລິກກວ່າຫັ້ນເນາະ ມັນຢາກຫໍ່ຄໍໂພດເນາະ. ພາກັນສັ່ງເຂົ້າມາກິນແບບ ຫິວແຮງແລ້ວນະ ມັນເດິກແລ້ວ ທຸ່ມເທແຮງ ທຸກຄົນທຸ່ມເທກັບງານນີ້ແຮງ ບໍ່ໄຫວ ເຈັບທ້ອງ ໄດ້ກິນເຂົ້າກ່ອນແຫຼະ. ຄືແບບ ສະພາບແຕ່ລະຄົນນະ ບໍ່ໄຫວແຮງອີ່ຫຼີ ແຕ່ວ່າກະຕ້ອງຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈທີ່ວ່າແນງຫັ້ນຢູ່ນຳກັນຈົນເດິກ. ເອົາແບບບໍ່ມີລູກໄມ້ ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍຫວາ? ດຽວ ດຽວ ຈັບມາໃຫ້ເບິ່ງຈ້າ. ເອີ ແນງສັງເກດວ່າ ນາມັກອັນ ຕັດແຕ່ແບບເສື້ອແຂນຍາວ. ເສື້ອແຂນຍາວ ເພາະ ວ່າສ່ວນຫຼາຍເປັນແຂນຍາວເນາະ. ເວຍມັນເປັນໄດ້ຫຼາຍ. ແມ່ນ ແນງສັງເກດມາດົນໆໃດ ວ່າເປັນຫຍັງເອື້ອຍຕິນາຄືຕັດແຕ່ເສື້ອແບບແຂນຍາວ? ຢາກຮູ້ເລີຍ. ໂດຍກໍເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍຫັ້ນ ລູກຄ້າ ຫຼືວ່າແບບແມ່ຍິງລາວເຮົານະ ສ່ວນຫຼາຍຈະມັກເປັນແບບວ່າເສື້ອທີ່ແບບປົກແຂນເນາະ ເປັນແຂນຍາວ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ກໍເລີຍແບບວ່າ ຄອລເລັກຊັນ ແຕ່ລະຄອລເລັກຊັນນີ້ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນແຂນຍາວເປັນສ່ວນໃຫຍ່. ໂດຍທີ່ຈິງຫັ້ນບໍ່ແມ່ນດອກ ເຈົ້າຂອງເອງນີ້ແຫຼະ ເປັນຄົນແຂນໃຫຍ່ ແລ້ວກໍເລີຍແບບວ່າ ຕັດແຕ່ເສື້ອແຂນຍາວປົກແຂນຊີ້ນະ ອຳພາງ. ນີ້ ໂຕນີ້ຊິຕັດແບບ ປະມານນີ້. ດີໄປໃສ່ ເນາະ ລາຄາເນາະ ໂອ້ ພະມະຫາເທວີເຈົ້າ. ໂຕນີ້ ພະມະຫາເທວີເຈົ້າ. ເປັນກາເຟໄດ້ບໍ່? ຈະໄດ້ໄປນັ່ງທີ່ນອນບໍ່ຫຼັບບໍ່? ກັບໄປນັ່ງທີ່ນອນບໍ່ຫຼັບອີກບໍ່? ນ້ຳຝົນລະ ໂອ້ຍ ຕາຄຶມສະເອີຍ. ບໍ່ໃຫ້ວ່ານະ ເຮົາກະສະຫຼຸບແບບ ນາງ. ໂອເຄ ໃຫ້ເອື້ອຍລູກໄດ້ພໍໃຫ້ແຕ່ນາງ. ເອົາສະຫຼຸບແບບ ແມ່ນ ເຈົ້າເຮົາລົມກ່ອນແມ່ນ 50 ແບບ. ເຮີ້ຍ ເບ ເອົາເດ ເຂົາແລ້ວແລ້ວ ແລ້ວແລ້ວ ສະຫຼຸບແບບແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍນະ. ແລ້ວ ແລ້ວ ອັນນີ້ຈັກໂມງ? ປາດ 1 ໂມງ ແທ້ 1 ໂມງ 1 ໂມງ ຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດກັບກ່ອນໄດ໋ນີ້. ເອົາ ກໍຊັ້ນໃຫ້ເບໄປສົ່ງເນາະ ມັນເດີ. ໂອເຄ ເບໄປສົ່ງເດີ. ໄປສົ່ງໄດ້ຢູ່ ອັນນີ້ຈະໃຜຊິໄປສົ່ງໃຜ? ບໍ່ ຂີ່ລົດຈັກນຳກົ້ນລາວ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງຈາກສະພາບນີ້ ເອື້ອຍຕິບອກຕ້ອງໄດ້ໄປສົ່ງເບ. ເອົາ ມີແຕ່ໃຫ້ເບໄປສົ່ງຊະ ເດິກແລ້ວເດເນາະ. ນອນເລີຍເດີ ນອນເລີຍເດີ ພ້ອມນອນ ພ້ອມນອນ ພ້ອມນອນເລີຍ ພ້ອມນອນເລີຍ. ເຈີກັນມື້ວັນລ່າສຸດ ເມືອອາບນ້ຳຢູ່ເດີ. ໂອເຄ ເໝັນແມ່ນບໍ່? ໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ໂອເຄ ໂດຍ ເອົາ ເດິກແລ້ວມາ ເປັນວ່ານັ້ນລູກ ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ ຊໍຣີ ຊໍຣີ ມື້ນີ້ມາຊ້າ. ມື້ນີ້ແມ່ນເຮົາຊິມາປະຊຸມກັນເວົ້າເລື່ອງອັນແຜນຄອນເຊັບທີ່ເຮົາຈະຖ່າຍແບບກັນເນາະ ເພາະວ່າຄໍເລັກຊັນເນາະ ພຽບທີ່ວ່າເຮົາຈະສື່ສານອອກໄປ ຄືແມ່ນວ່າເອແນງ ເປັນຄໍເລັກຊັນເອແນງ ເປັນໂຕເອແນງຫຼາຍທີ່ສຸດ ງາມແບບມີຄຸນຄ່າ ຫວານແບບແພງສະຫງ່າ ອັນຈ້າ ຕົບມື. ຄໍເລັກຊັນນີ້ມັນຕ້ອງປັງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາທຸ່ມເທມານີ້ເກືອບ 2 ເດືອນເນາະ ໝົດທຸກຄົນ ບຸກນ້ຳບຸກໄຟ. ໂດຍສະເພາະວິນລຽມນີ້ແມ່ນໄຫ້ຈັກຮອບລະ? ຍັງບໍ່ໄດ້ນອນ ຍັງບໍ່ໄດ້ນອນ ຢ່າບອກເດີ ຍັງບໍ່ໄດ້ນອນປານນີ້ ໜາແນ່ຊັ້ນນະ. ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບວຽກລະຕິ ບອກວິນລຽມ. ອັນ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບເລື່ອງອອກແບບລະຄັນບໍ່ໄດ້ນອນ ເພາະວ່າທຸກຢ່າງມັນແລ້ວໝົດແລ້ວ ວ່າຢູ່ ວ່າຢູ່ ເຈັບຕາ. ອ່ະ ນອກຈາກນັ້ນແມ່ນວ່າ ມື້ນີ້ຊິໄດ້ໃຫ້ດາລອງພຣີເຊັນໃຫ້ເບິ່ງແດ່ວ່າຄອນເຊັບທີ່ມອບໄປຫັ້ນນະ ມັນເປັນແນວໃດ ແລ້ວເຮົາມາຄອມເມັນຊ່ວຍກັນເນາະ. ໂດຍ ໂອເຄ ອັນນີ້ເປັນໂມເດລມູດບອດຂອງເຮົາເນາະ ອັນນີ້ເປັນພາບຟີລຂອງນາງແບບຂອງເຮົາຊິປະມານນີ້ ສາວງາມແບບແພງສະຫງ່າຫຍັງຊີ້ນະ ແລ້ວແຕ່ວ່າແຝງດ້ວຍຄວາມແບບອ່ອນຫວານ ເພາະວ່າສາວລາວມັນຕ້ອງແບບວ່າມີຄວາມອ່ອນຫວານ ແຕ່ວ່າມັນດູແພງ ກະຄ້າຍໆເປັນຕົວແນງເອງເລີຍ. ແມ່ນ ເປັນຄືເອື້ອຍແນງເລີຍ ເພາະວ່າ ແມ່ນ ຄໍເລັກຊັນນີ້ເຮົາອອກແບບມາເພື່ອເອື້ອຍແນງໂດຍສະເພາະເນາະ. ເຖິງວ່າເຮົາຈະເປັນສາວງາມສະຫງ່າ ແຕ່ເຮົາແຝງດ້ວຍຄວາມແບບວ່າ working woman ແບບວ່າ ສາວທັນສະໄໝ ສາວທັນສະໄໝ ແລ້ວເຮັດວຽກແບບໝັ້ນໃຈ ອາລົມດີ ແບບວ່າຄິດບວກ ເປັນຄົນສາວຄິດບວກ ສະຫຼາດ ຄ້າຍໆແບບວ່າ ອັນນີ້ກໍຄິດບວກເດ້ ແບບ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນແບບສາວພ້ອມບວກເດ້ ສາວຄິດບວກ ເອີ ສາວພ້ອມບວກແມ່ນຫຍັງ? ເອີ ບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຼີໃດ ສາວພ້ອມບວກມັນແມ່ນອີ່ຫຍັງ? ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້. ສາວພ້ອມບວກກໍຄືວ່າພ້ອມທີ່ຈະມີເລື່ອງຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ. ຄືເຮົາ ຄໍເລັກຊັນນີ້ເຮົາຊິມີແບບວ່າ ເປັນແບບວ່າອອກງານກັບເປັນ everyday look ເນາະ ແບບໄປລາໄປວຽກໄປ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ຈະເປັນເມກອັບແບບວ່າຕອນອອກງານ ກໍຈະປະມານນີ້. ໝັ້ນໃຈ ແລ້ວກໍຊົງຜົມກໍແບບຈະປະມານນີ້ ສະໄຕແນວໃໝ່ກໍໄດ້. ແມ່ນ ອັນນີ້ ຕື່ນມາງາມ ອັນນີ້ຈະເປັນເມກອັບ ແມ່ນ ຕື່ນມາງາມເລີຍ ເຮົາກໍຕື່ນມາແລ້ວງາມເລີຍ ແມ່ນ ຕື່ນມາແລ້ວອອກເລີຍ. ສ່ວຍໜ້າມາລະ ອັນນີ້ກໍຕື່ນມາຄືກັນ ຕື່ນມາກໍເປັນແບບນີ້ເລີຍ ອັນນີ້ກໍຕື່ນມາ ຕື່ນມາກໍເປັນແບບນີ້ເລີຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເກີດມາແລ້ວເປັນຈັ່ງຊີ້ເລີຍ. ເອເບ ນັ່ງຢູ່ລ້າໆຫັ້ນກໍໜ້າຮັກຢູ່ແລ້ວ ຕ້ອງເວົ້າຫຼາຍ ເກີດມາແລ້ວກໍເຖົ້າເລີຍ. ເອີ ໂອເຄ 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 ບໍ່ໄດ້ໃສ່ສີ ຜ່ານ ຜ່ານ ຜ່ານນ້ອງໄປຊະ. ແມ່ນວ່າທີ່ ເຮົາບໍ່ເອົາມືແບບວ່າເຕັມເກັ່ງໆ ເຮົາຈະແບບວ່າປ່ອຍເປັນທຳມະຊາດ ມີແຕ່ວ່າຫາສະພາເຈັບຫົວເອງ ເອີ ພາເຈັບຫົວເອງ ໃຫ້ເບພາ ບັນທຶກຖ່າຍແທ້ຂໍສາກແຕ່ວ່າເປັນທີ່ສຸດເດີ ຕາມ reference ນະຈ໊ະ ເປັນພາລະກິດໜຶ່ງທີ່ວ່າຕ້ອງໄປຫາອຸປະກອນ ກໍຈະປະມານນີ້ສຳລັບບອດຖ່າຍແບບຂອງເຮົາ ຄັນຊັ້ນ 8 ໂມງລະປະຊຸມ ລະມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເປັນການຈົບຄໍເລັກຊັນການເຮັດວຽກຂອງເຮົາລຸຍມາເນາະ ມື້ນີ້ຫົວໜ້າໃຈດີຊິລ້ຽງສະຫຼອງຈົບຊີຊັນຂອງການເຮັດວຽກ ເອີ ເອີ ມື້ນີ້ຊິໃຫ້ກິນເຕັມທີ່ເນາະ ລະມື້ຖ່າຍແບບຂໍຮ້ອງມາແຕ່ເຊົ້າ ໂອເຄ ຈົບ ເອົາຈ້າ ບໍ່ມີການໂທນຳກັນເດີ ໂອເຄ ກະຕິກາເຮົາຊິເຮັດໃດ ບັດນີ້ເຮົາກໍມາຮອດກິດຈະກຳດີໆຂອງພວກເຮົານັ້ນເອງເນາະ ເຮົາກໍຈະມີການຈົກສະຫຼາກ ມື້ນີ້ມີເຊີໄພຣສ໌ນັ້ນເອງເນາະ ເຊິ່ງວ່າຜູ້ເວົ້ານີ້ກໍບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າມີອີ່ຫຍັງຢູ່ໃນນີ້ ໃຫ້ໄປຈັບໝູຈັບເຂັບຈັບ ກໍບໍ່ຮູ້ນະ ທຳອິດເລີຍ ເຮົາກໍໃຫ້ກຽດໄອ້ແນ່ງແມ່ນບໍ່? ເອີ ໃຫ້ກຽດໄອ້ແນ່ງຈົກສະຫຼາກກ່ອນ ວ່າໃຫ້ນາງເອກເຮົາກ່ອນນະ ໄອ້ແນ່ງ 200,000 ກີບ ໂອ້ ໄດ້ນະ ໄດ້ເງິນ 200,000 ກີບ ສາຍໄອ້ແນ່ງ 200,000 ກີບ ກໍຢາກຮູ້ວ່າເຈຍ 200,000 ບໍ່ເປັນປະເດັນຫວາ? ເອີ ດຽວກ່ອນ 200,000 ໝາຍເຖິງວ່າສອງຈອກເຕັມ ຈອກລະແສນຈ້າ. ຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເດີ ຄໍເລັກຊັນໜ້ານີ້ ເຮົາຈະໄປໂປຣໂມດສິ້ນຈາກແຂວງໃດ?